Alum kkuh kơ jih jang phung ayŏng amai adei, amiêt awa aneh aprŏng. Snăn kâo čiăng lŏ yăl dliê mâo ƀiă hŏng phung ayŏng amai adei klei bi mđung rup, si ngă arăng pia klei bi mđung rup, tơdah drei mă rup mđung rup djŏ klei bhiăn drei amâo lač ôh. Drei mđung rup arăng pia amâo mâo djŏ klei bhiăn ôh. Si ñu ngă hlăm Facebook ñu mâo ênŭm ênăp leh. Êlâo hĭn drei čiăng lĕ mđung hlăm Facebook mkra đa video drei thâo luật hlăm Facebook snăn phung ayŏng amai adei. Hruê mdih, hruê mbruê, dua tlâo hruê anei, klei bi mđung djah phê anăn. Gơ̆ phung ƀuôn sang drei gơ̆ thâo leh mơh klei hlăp lêñ. Arăng pia anei xu hướng ñu dôk đề xuất, arăng pia xu hướng hay leh phung ayŏng amai adei. Sĭt đa đa, sĭt arăng pia klei mmuñ ñu đề xuất lui phung ayŏng amai adei drei, mă đa đa phung ayŏng amai adei drei đa cover klei mmuñ anăn. Hlei phung ayŏng amai adei đa gơ̆ lŏ wĭt čih đa klei mmuñ siam êhei, jing xu hướng anăn đề xuất yơh. Đa anei ăt msĕ snăn mơh, kâo čiăng lŏ mblang kơ phung ayŏng amai adei drei, čiăng drei thâo săng hŏ. Djŏ ôh drei arăng mă hĭ, arăng tui hĭ boh blŭ drei, blŭ hĭ ƀiă, drei ngêñ, drei čôñ yơh. Amâo mâo snăn ôh, ară anei hĭn, hlăm Facebook, hlăm YouTube, TikTok, ñu dưi duah prăk hơăi djăp anôk. Hlei thâo hlăp lêñ, drei hlăp lêñ, đa dŏ anei dŏ dih, drei đăm duah ăl ôh. Djŏ ôh drei ăl kơ mnuih, msĕ si tơmô kâo lač ti anei hŏ, msĕ hruê mdih, kâo ƀuh mđung rup, anei kâo mblang klei dih hŏ, drei kăp dlăng kơ anei kâo dưm. Tơdah pô čiăng dlăng ôh Facebook diñu, drei block hĭ. Tơdah diñu amâo čiăng dlăng ôh Facebook drei, block hĭ. Quyền riêng tư mơh, si ngă drei lŏ công khai brei kơ phung ayŏng amai adei drei ƀuôn sang drei ƀuh. Hdơ̆ng ƀuôn giăm ƀuôn, ti anôk drei nao, drei hiu ƀat, hruê êdei ăt bi mtuôm mbĭt mơh. Snăn drei bi mđung rup, drei răng snăk. Tơdah ka amâo thâo săng ôh luật kâo lŏ mtô brei. Anei lĕ tơdah drei amâo čiăng dlăng ôh, drei chặn ăt jăk mơh. Anei lĕ jing drei lŏ mđung, amâo jăk siam ôh, giăm ƀuôn sang, ayŏng amai adei, djuê ana drei sơăi, anăn phung ayŏng amai adei ah. Ya snei kâo čiăng lŏ mblang kơ răk anăn êlâo phung ayŏng amai adei hŏ. Sĭt tơ mâo MC Levi ƀuôn Krông, hlăm anei dŭm ñu dưi mâo hlăm dŏ fan hâm mộ ñu, arăng ủng hộ ñu. Nă, drei thâo leh anăn phung ayŏng amai adei hŏ. Sa anăn, Mickey, hlăm nick ñu dŭm čô fan ủng hộ ñu. Leh anăn lĕ tĭng tơkâo, dŭm fan hâm mộ arăng dlăng, arăng theo dõi nick. Leh anăn lĕ Yakôb Bêya, dŭm fan arăng hâm mộ tĭng anăn. Êng Teo, hlăm anăn dŭm arăng follow, arăng hâm mộ dŏ phung ñu arăng theo dõi anăn. Tơgŭ anăn lĕ An Vi, nă, drei ƀuh leh anăn. Hlăm năm čô anei, drei dlăng yơh, dŭm ñu dưi mâo, pĕh kơ 30.000 leh anei. Nă, hlăm anăn lĕ, drei hiu mdiăng arăng, anôk anei anôk dih, drei mất uy tín leh anăn. Snăn leh phung ayŏng amai adei ah. Tơdah amâo djŏ ôh kâo lač, phung ayŏng amai adei drei, kăp bình luận ti gŭ anăn hŏ. Drei hlăp hlăm Facebook lĕ, drei huĭ snăk, êlâo drei čiăng đăng, drei lač, drei mĭn êlâo, tơdah amâo ka thâo ôh kâo lŏ mtô brei. Ih khua thŭn dưn mơh, tơdah amâo thâo ôh kâo lŏ lač brei. Sĭt êlâo drei čiăng đăng rup, čiăng lač, drei bi mĭn êlâo, hlăm anei, dŭm čô hlăm fan hâm mộ arăng ủng hộ, snăn lah. Tơdah drei ngă khua čar anei, dŭm čô mnuih čar dih, dŭm čô mnuih nă, snăn lah. Tơdah drei ngă snei bi mkah mbha, drei djiê anăn, hlei lŏ đru dlăng drei dơ̆ng, nă, snăn lah. Phung ayŏng amai adei drei, hdơr hŏ, drei thâo săng hŏ, tơdah drei amâo thâo ôh lĕ, drei lŏ bi hriăm mbĭt, snăn. Hrăp ƀơ̆ng djam trŏng, lĕ ƀơ̆ng djam hla blang lĕ, blŭ hlăp lêñ gơ̆, ya guôn djah phê lu leh thâo bi khăp, dlăng hlăm lam ai tiê dih mơh yuôm. Tơdah hlăm lam ai tiê mơh, amâo mâo siam amâo khă djah phê lu hĕ. Hlei mpŭ, hlei mdôk, mnuih mâo siam, amâo siam ôh tŭ, hlăm lam ai tiê mơh yuôm, jăk amâo jăk, snăn lah. Kâo blŭ snăn ih phung amai adei ah. Kâo kăn mâo duah ăl đa kơ pô anei, đa kơ pô dih, ƀuh đa đa lu arăng dlao wač đa hlăm video. Kâo kăn duah ăl lăm mơh. Digơ̆ dlao lui mơai digơ̆, digơ̆ dlao. Pô mkra hlăm video, pô kơ mkra, nă hrăp digơ̆ dlao digơ̆ mdei digơ̆ nă snăn lah phung amai adei ah. Drei lŏ amâo tŭ ƀi ôh, snăn drei thâo hlăp lêñ anei, phung ayŏng amai adei drei gơ̆ tluôn ka thâo ôh gơ̆ hriăm tui jing. Tơdah drei ăl mơh digơ̆ tui snăn, ti anôk digơ̆ lŏ hriăm dơ̆ng, ti anôk digơ̆ lŏ tui dơ̆ng. Nă sĭt drei thâo, drei bi mkah mbha, pô anei, đa pô dih, snăn lah. Anăn dŏ drei thâo, drei bi đru mbĭt yơh, ya anei drei sơăi, drei amâo kah mbha ôh. Snăn kâo blŭ hŏ, phung ayŏng amai adei drei, čiăng lŏ wĭt lač, drei bình luận ti gŭ anăn hŏ. Nil lač jăk kơ phung ayŏng amai adei drei dlăng video anei.